Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaya itjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua rakac, imaza i tua 2 kayan, imaza i tua 6 a kalan, patju 23 a kalan. A masantalj, imaza i tua 3 a kayan, imaza i tua 1 kalan, patju 6 a kalan. 士師記2章6節到23節，3章1到6節，所以的部分只有2章6到23節。 Sawin anga ni Yusuya a ta'alja'aljan a papavadavaday. Pai, sa kicepeliw anga tiamadju a sema tua tara kinipangapangalj niamadju a kadjunangan. Ka i kacauan anan ti Yusuya, na kisusu tua Cemas a Israil a caucau. Na macay anga timadju, saka izuanan azua marka namasan palaingan tua ta'alja'aljan, a mavan azua na pacun tua kinudan nua Cemas a masa Israil a caucau. Kamayan tiamadju a kisusususu tua kacemasan. Ka 110 anga a cavilj nua sasekauljan nua Cemas a ti Yusuya, a aljak ni Nun, macay timadju. Pai, sa cevelji anga a pitua namasan nimadju a kadjunangan i Tinasira, i pasavirilj tua pinaka i Gas a gadu, a kemaduan tua kadjunangan nua Ipraim a zuku. Au ka na macay anga a marka tjavavulungan a ta'alja'aljan, a marka aljak niamadju, malim anga tua Cemas katua kinudan nimadju a masa Israil a caucau. Inika cuay, sepasaliw anga tua Cemas a Israil a caucau, sa patagilj a semukup tjaya Pali. Na maitucu tiamadju a kicacadja tua Cemas nua sevalitan a mavan a na cemiur tjaiamadju a kemasi Itiputu. Sa kisusu tua zuma nu cemasan a sinan cemas nua na'alja'aljanga i palingulj tua zua marka sinan cemas, a djemaulj tua kinamali nua Cemas. Kicacadja tiamadju tua Cemas sa sukup tjaya Pali katja Astaru. Manasika makinamali a Cemas tua Israil a caucau. Sa pacepelutan tiamadju tua nakuya caucau, sa palivuan tiamadju tua marka 'alja i palingulj, tua inika sivalan nua Israil a caucau a pa'ecev. Tua sipa'a'ecian anga niamadju, santailen sakamaya tiamadju nua Cemas, a kilaing tua siniki'eces niamadju. Pai, secevung anga sakamaya tiamadju tua napenaramu a kapaura. Pitjaivilivililj, taicu penenet anga a Cemas tua marka rakac tu remasudj tua Israil a caucau, sa pasilingi tiamadju a kemasi tua marka na limivu. Ljakua inika kilangda Israil a caucau tua zua marka rakac. Na pasulivay sakamaya tua Cemas, sa sukusukup tua zuma nu cemasan. A sevalitan niamadju na kipalaing aravac tua pazazekatj nua Cemas, ljakua a marka aljak niamadju djaljaw aravac a kirimu a sesacadja tua Cemas. Tua sipenetan anga nua Cemas tua rakac a pasa tjaiamadju, tjara kizangan nua Cemas azua rakac, sa pasilingi a Israil a caucau a kemasi tua pasalapalapain a 'alja. Nu i kacauan anan azua rakac, nu lemangda a Cemas tu 'emau'aung tiamadju tua kapaula, tjara kasalimisimin tiamadju sa pasilingi. Ljakua nu macay azua rakac, cemikel uta a taqaljaqaljan a kilaing tua nakuya kakudan. Sa pitjakuyain anan tua sikudan nua matjaljaljak. Cemikel tiamadju a kisusu a semukup tua zuma nu cemasan, sa inika pukaui a kicacadja tua nakuya a kakudan. Manasika keminamali uta a Cemas tua Israel a caucau, sa ivu a maya tucu. Saka nu na pasulivay anga sakamaya aicu a taqaljaqaljan tua ku pinenetj a paqecez tu mavan a pasusuan nua sevalitan niamadju, sa inika kilangda tjanuaken. Ki inianga ka uri ku viladen azua kaimazamazan a taqaljaqaljan a inianan ka vinilad ka macay ti Yusuya. Uri paka tjaiamadju aken a kilingaw tua Israel a caucau, a kikeljangan tu ki uri namaya tiamadju tua sevalitan a pasusu tua ku tulu, aki ini, aya Cemas. Manasika selaing a Cemas tu taluzuanan a marka kaizuanan a taqaljaqaljan, sa inika santaparuten tiamadju tjai Yusuya. Ini uta ka vinilad a kirimu ka namacay anga ti Yusuya. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 信仰傳承出問題。 以色列人身處迦南地，受迦南文化、風俗、宗教的影響，便開始崇拜迦南的神明巴力。以色列的悖逆招致上帝發烈怒，並將他們交在仇敵手中， 使其經歷極大痛苦。但憐憫人的上帝仍然施行恩典與救贖。在以色列人遭遇極大的苦難時，上主為以色列人指派士師來領導他們，解救他們脫離侵略者。 當上帝透過信仰前輩留下信仰典範時，我們當謹慎跟隨，嚮往學習。不想在信仰上出問題，我們必須順服上帝的帶領，才能經歷他豐盛的恩典。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a sinan a pulu a kai nua Cemas imaza i tua drusa kayan imaza i tua tapulu a kalan. Au ka macay anga a marka tjavavulungan a taqaljaqaljan, a marka aljak niamadju malim anga tua Cemas, katua kinudan nimadju a masa Israel a caucau. Aicu kai nua Cemas, a sinipazazekatj, a sinipalaruay a pasemalaw tucu kadjamadjaman, tua tja sikeljangan, 信仰傳承出問題。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipalaruay a pazazekatj tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnemin, 得要審查自己的信仰是否延續長輩的美好腳蹤。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a uri tja galjuin a kinemnem, la tjinana gemalju a kinemnem, saka kainuli. 憐憫人的主上帝，感謝你差派合適的人來提醒我， 生命要連結於你，才能經歷你的恩典。求你幫助我，一生走在你所預備的道路上。奉主的名求，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakay tina misaselang a semupu, a kilaruay tua mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. La tjinana kiparaing a tua mana varung nua Cemas, sa tja kisamulja a kipusengsengan tua mana sinipapusengsengan nua Cemas tjanuitjen. Saka namakay tjina masizua tua tja saluan a timiak tua marka tja sevalitan, la na gemaugaw tua manguaqan tua sulivatan tua marka tja tjavilivililj, aya ken a pasemalaw, saka malimali, saka la tjinana suliva tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。